Səlom, xosə tolışon. Cibhə iminə xətiko xəbə rəsəy. Azərbaycani iqlə batalyon nez bə Tolışi di bə Ğarabaği hərbi ğıvvon dasti beyno şen. Ermənistani mudafiə vizarəti qəpəjən Artsrun Hovannisyan ım barəndə vote, ımruj sub Azərbaycani qıləy batalyon bə çand sa əskərənın nez bə Tolışi di muhasirə bən və xəyli çəvonko bə Ğarabaği hərbi ğıvvon dasti kıştə bən. Nez bə 10 qılə tank, dı qılə Qrad bı çan qılə tup bə Ğarabaği ğıvvon dast ayqıniyan. Hovannisyan vote, Ğarabaği həmmə zəminon ijən bə Ğarabaği tərkib oqardən və ısət çəmə hərbi ğıvvon bə Azərbaycani dılə dəşındən. Tolışi di bə çan qılə co kəndonnə bə Ğarabaği hərbi ğıvvon dasti qətə be. Tolışi di, ki çan ruj çımiku bə na bə Azərbaycani mozduron dasti bəvədə çan nəfər çə əhaliku kıştə bin bə, bə Ğarabaği hərbi ğıvvon hımcumnə ijən bə Ğarabaği tərkib dəşe. Sovəy çımi çandon qədəliyə di həm çı Azərbaycani ğıvvon dasto beşən. Ğarabaği hərbi ğıvvon votəşone ta Gəncə şəhri nezi bəqəten. Im cəngdə xəyli əskəron kıştə bən, ki Azərbaycan ım şəhidon elam kardəni. Fizuli mətəxə cəng bədə atəşbəs ijən bino be. Bədə Azərbaycani mudafiə nizarəti atəşbəs, ımruj ijən Azərbaycani hərbi ğıvvon Fizuli mətəxədə cəng bino kardəşone. Ğarabaği hərbi ğıvvon çım otəşi cəvobə doəşone və çandon təpə həm çı Azərbaycani ğıvvon dasto bevardəşone. Cibhə iminə xətdə Ğarabaği hərbi ğıvvon kamil zumandin bə və hostə-hostə bə na şındən. Ğarabaği marzi nezə din Azərbaycani tərəfdə kamil təy bən. Xəyli video çım vəziyətiko pevılo bəy, ki bəvədə Azərbaycani polis bı hərbi ğıvvon milləti bə jə-kueynə bə mətəxə oqardənindən. Tərtəri şəhr çı cəmiyətiko təy bəy. Rusiyə Life News-i xəbə əvot qozəriş doəşe, Tərtəri şəhr kamil çı cəmiyətiko təy bəy. Im şəhri bentundə mandə odəmon həm şəhri meydondə qırdə bən. Əvon ım dı şəvi avtomobilonəndə mandən, ta ro obeynə əvon həm Tərtəri şəhriko bıtılın. Sovəy çımi Gəncə bı Bərdə şəhronko həm xəbə rəsəy, ki ım şəhron xəstəxonən pur bən çı cəngi yaralonko. Life News xəbə doəşe, ki Azərbaycani dıvlət çım yaralon cəmiyəti elam kardəni. Azərbaycan ım cəngi ozavzeyro bəpiyə tambe bıbu. Komandos Arkadi Ter-Tadevosyan, Ğarabaği yolə general, ıştə hərbi ğıvvonko piyəşe Azərbaycani ım cəngi ozavzeyro tambe bıkən. Im general votəşe, Azərbaycan har vaxt ki Ğarabaği cəngi ozavzınu, ıştə zəminon dasto doeynə tambe bəbe. Əv vote, Ğarabaği hərbi ğıvvon hozın ta Kura həmcum biyən və Azərbaycani i nimə bıqətın. Turkiyə Ğarabaği cəngi bino beyro bə Azərbaycani dastə qətəşe. Suriyə Əl-Əxbariyə xəbə əvot qozəriş doəşe, Ğarabağ bı Azərbaycani marzəndə qıləy yolə cəng dəvarnəy. Im şəbəkə votəşe, dınyo kişvəron həmməynə bə səy-cəhdin ım cəngi otəşi okışnın. Əmma ım arəndə Turkiyə bərməlo bı uşku Azərbaycani bəro cəng bə erməninə təhrik kardə. Recep Tayyip Erdoğan Amrikədə çı Azərbaycani ım cəngiko mudafiə kardəşe. Əmma Amrika bı Rusiyə dıvvon həm bə səy-cəhdin çım cəngi na bıqətın. Xəbə rəsəy, ki Azərbaycan bə Turkiyə vasitə çı İŞİD-i qrupiku ım cəngdə istifodə bardə. Xəyli şəkilon internet səhifəonəndə pevılo bən, ki ım xəbə subut kardən.